Mɛ ce tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí taatagbe azǎn 28 gɔ́ gbe ɔ́, ɖo liasun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí agboxwégbé tɔn lɛ́ɛ kpowun bo ná ɖɔ nú yě jílé asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔnɖókpɔ́ ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́ kún sɔ́ ɖo linlin mɛ có ɔ́, mi ná mɔ ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé mi mɛ e ɖo biba wɛ bónú akwɛ́ ní jɛ akwɛ́ jí nú mi alo mi mɛ e ɖo akwɛ́ sín nukúnɖíɖó mɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Tlala è ma ɖɔ jílé è nǎ xo ɖogbongba ɖo égbé ó, nǔ e nyí loterie ɔ́, è ma ɖɔ è ma xo ó. Amɔ̌ ta ɖagbe ná tíin nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé gbɔn fí ɖěvo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jílé è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ dandan mɛ ɔ́ ní nǔ cikɔ nú mɛ ɔ́, è nǐ gbɔjɛ́ kpɛɖé, bó ka lɛ́ vɔ́ wlí bo nú azɔ̌ mɛtɔn ɔ́, è nǐ tunwun ɖɔ jílé mɛ gěgé ná tíin bo ná ba bó ná dó tagba nú mɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, hǔn è ma jó mɛɖé dó ó. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí wěkwín 15 gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agbozunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé kɔnɖókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé égbé din ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, mais hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpó mɛ e ná nyí sagittaire ɔ́ kpó. A mɔ mɛɖé bɔ é nyí sagittaire bɔ é ɖɔ émí yí wǎn nú we ɔ́, hwɛ ní yá dó gǔdo mɛ mɔ̌kɔtɔn kpowun. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jílé akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ kún ná ɖó wǔvɛ́ ɖě dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Nǔ ɖokpó ɖě kpo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jílé a nǐ tunwun ɖɔ jílé émí ná bló dɛ̌dɛ̌, bó kún ná lin nǔ ɖěvo lɛ́ɛ kpɔ́n ó. Nǔ e è nɔ bló bó nɔ mɔ akwɛ́ ɔ́ wɛ nyí azɔ̌wiwa, amɔ̌ é má nyí gosín azɔ̌wiwa jí bɔ nǔ ɖěvo wɛ a nǎ ɖo linlin kpɔ́n wɛ ɔ́, é kún wa ɖagbe nú hwɛ mɛ e nyí taureau ɔ́ ó. Mǐ ká ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ nǔɖuɖu e mi ná ɖu, bɔ é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú mi ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ kó tunwun. Énɛ́ ɔ́ mi ná ɖu bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jílé é ná jɛ bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá, é ná lɛ́ wá bɔ ɖě è nǎ wa azɔ̌ gbɔn, ɖě azɔ̌ mɛtɔn ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ jílé é nyɔ́ kpɛɖé din ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ gblé zan, é nyɔ́ kpɛɖé din ɔ́, é ná lɛ́ gblé zan, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí wěkwín 13 gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí wěɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jílé ní mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jílé kɔnɖókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ní ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ có a nǎ nyí mimɔtɔ́ ó. Mǐ ká ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé hwɛ mɛ e nyí gémeaux ɔ́, é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jílé akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ tagba ná tíin nú émí bɔ wǔvɛ́ ná tíin nú émí có émí ná byɔ́ mois ɖě jǎwe ɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo gémeaux nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ká ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé planète lɛ́ɛ ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ ɖɔ jílé è nǎ wá wa ɖagbe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 75. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ɖe, afífá ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a wá jɛ ami mɔ gbé ɔ́, hwɛ ní bó tunwun ɖɔ jílé mɛ e ko nyí xɔ́ntɔn xá we ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn wɛ a nǎ yá jɛ wǎn yí ná jí. Ní ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jílé mi ní ma lin nǔɖé kpɔ́n dín ó, amɔ̌ mi ní ká tunwun ɖɔ jílé akwɛ́zínzán wutuwutu wɛ é nɔ wá zɔ́n bɔ è nɔ wá ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mama égbé din ɔ́, mi ná mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ká ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé ní zǎn kú ɔ́, è nǐ yá wǔ dɔ́ amlɔ, bó ka tɛ́nkpɔ́n bó yá wǔ ɖu nǔ ɖó gan mɛ. É ná zɔ́n bɔ ayǐhɔ́ngbe tɔn è nǎ fɔ́n ganjí bó ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, mama mi ná bló nǔ gěgé gbɔ, mɔ̌ jɛ́n mi ná lɛ́ vɔ́ hɛn nǔ gěgé gblé ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka ɖo biba bónú è nǐ sɔ́ mi gǎn, alo è nǐ ba tɛnmɛ ɖaxó nú mi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jílé tagba dó nú mɛ mitɔn ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá ɖo gǎn mitɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus bó nyí planète wǎnyínánɔ ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wá nú mi wɛ ɖo wǎnyí sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jílé kɔnɖókpɔ́ ɖe nú asú kpó asi kpó, nǔkíko ɖe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé akwɛ́ sín alixo ɔ́, é ná hun nú mi bɔ akwɛ́ gěgé ɖě mi ma tlɛ ɖó nukún ǎ wɛ mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎngbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jílé ényí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ même nú nǔ má cikɔ nú mɛ ǎ, bɔ agbɔ̌ kpé mɛ kpɛví ɖé wɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná lɛ́ vɔ́ tíin nú mɛ bɔ è nǎ lɛ́ cí te ɖó azɔ̌ mɛtɔn wú ganjí. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá, bónú è nǐ ká bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín e è nǎ zán wɛ nyí wěkwín 20 gɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé mi ní tunwun ɖɔ jílé xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin ná wá wɛ nyí vǐ lɛ́ɛ sín azɔ̌ mɛ yiyi, vǐ lɛ́ɛ sín wěma kpínkplɔ́n, mi kún ná ɖó mɔjɛmɛ ɖokpó ɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé a nǐ tunwun ɖɔ jílé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ bɔ a nǎ kpé ó. Mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka si lɛ́ vɔ́ nyí mɛ xóxó ɖě kpó hwɛ kpó nɔ kpɔ́ bɔ mi ko gblé ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖé si lɛ́ vɔ́ wá gbɛzán towe mɛ, ní má nyí nǔ bó ná kpácá we ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jílé hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jílé akwɛ́zínzán, émí já zán akwɛ́, émí ná tó lin kpɔ́n bó ná kpɔ́n ɖɔ jílé akwɛ́ émí ka já ɖe tɔ́n ɔ́, nǔ e mɛ émí já bɛ́ ɖó ɔ́ ká nyí nǔ ɖagbe a jí. Lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jílé hwevɔ́ ɖo fínɛ́ bó ɖo ɖagbe wa nú we wɛ, bó ná zɔ́n bɔ a nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jílé nǔ bǐ xwí ɔ́, dɛ̌dɛ̌ wɛ è nɔ bló bɔ nukɔn nɔ tíin nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí 48. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jílé mi ná tunwun asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi mɛ e xomɛsin ɖé kó wá, zǐngídi gěgé kó ɖo mi tɛ́ntin ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ bɛ́ sín égbé din ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú mi bɔ mi ná jɛ miɖée gbe se jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ka nyí balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jílé a nǐ tunwun ɖɔ mɛ ɖěbǔ ɖé a nǎ mɔ, alo mɛ ɖěbǔ ɖé ná jɛ gǔdo towe, mɛ ɖěbǔ ɖé ka ná yí wǎn nú we ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, é kún nyí nǔ bó ná lín dín ó. Hǔn hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn bó mɔ ɖɔ jílé asú nɛ́ émí ko mɔ alo asi nɛ́ émí ko mɔ nɛ́. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jílé ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ nú mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jílé mi ní tunwun ɖɔ jílé akwɛ́ e mi ko ɖó nukún ɖ'ayǐ, akwɛ́ xóxó e ɖo te nú mi ɖ'ayǐ, xɔ e ɖo te kpɔ́n mi, axɔ́ e ɖu dó mi ɖ'ayǐ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gěgé ná tíin bó ná wá agban mitɔn mɛ. Hǔn miɖée ɖésú mi ní hun nu bó ɖɔ xó bó byɔ́ akwɛ́ mitɔn, è nǎ ɖó jlǒ bó ná sú akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn nú mi. Mi mɛ e ka nyí balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi lɛ́n nǔɖébǔ bó ja bló tlala mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ gěgé ná tíin mi ɖo azɔ̌ mɛ bɔ mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná ɖibla ɖɔ jí ɖó émí ná jó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn dó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe, ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Fífá ná tíin bɔ kɔnɖókpɔ́ ná ɖe bɔ kan e nɔ ɖɔ jiɖe dó mɛɖé wú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ ɖe ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó bǐbɛ́ ɖěvo já wá égbé. Wǎnyíyí sín bǐbɛ́ yɔ̌yɔ́ ɖěvo já wá nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ mi ná kpé mɛɖé bɔ wǎnyíyí ɔ́ ná bɛ́ ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě e ka lɛ́n ɖɔ é ná wá gbɔn nyí akwɛ́ ɔ́, ca é nyí gan 2 mɛ ɖó nukún aɖe asi, amɔ̌ ɖo gan 4 mɛ. Ényí gan 8 mɛ ɖó asi nukún aɖe asi, amɔ̌ ɖo gan 10 mɛ, hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ní ma kpácá we ó. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě kún ɖé nú we ǎ, a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ kpowun planète ɔ́, Mercure bɔ é nɔ ná mɛ nǔnywɛ́zinzin ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ já ná we nǔnywɛ́zinzin ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, a nǎ kpéwú bó ná bló lisin lisin. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 36gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sagittaire lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó ɖó xó mɛ. Mi mɛ e ɖo kpɔ́ miɖée kpó asú mitɔn kpó alo miɖée kpó asi mitɔn kpó ɔ́, nǔ e ɖo tagba dɔn wá xwé gbe wɛ ɔ́, mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná to, bɔ é ka ná nyí fífá nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú mɛɖé a tlɛ lɛ́ vɔ́ mɔ alo mɛɖé a jǎ mɔ din bó ɖo lɛ̌lɛ̌ dó mɛ wɛ alo mɛ e ɖo lɛ̌lɛ̌ dó we ɔ́, è ɖɔ jí ɖó è nǐ hɛn ayi mɛtɔn bó ma ɖɔ tɔ́n ó, bónú cí xomɛ tɔn mɛ. Nǔ bǐ xwíí jɛ́n è nɔ ɖɔ hwebǐnu ǎ. Lókpó mitɔn e ka nyí sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún já ɖe mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Tlala planète mǐ nɔ ɖɔ lune ɔ́ bó nyí sun ɔ́ ɖésú ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é já wa ɖagbe nú mi bɔ akwɛ́ sín akpáxwé mitɔn ɔ́, fífá ná tíin mi bɔ akwɛ́ mi ma tlɛ ɖó nukún ǎ wɛ mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé. Amɔ̌ mi ná mɔ ɖɔ xomɛsin ɔ́ é ná sukpɔ́ dó mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Lókpó mitɔn e ka nyí sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe. Nǔ e mi ma tlɛ lɛ́n ǎ, mɔ ɖɔ é ná jɛ ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná ɖibla nyí jijɛtɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 69. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn bɔ asú towe ná ɖó jiɖiɖe dó we alo asi towe ná ɖó jiɖiɖe dó we ɔ́, é sín kan wɛ a jǎ xixo gbé ɖo égbé. Mi mɛ e ka nyí célibataire capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo mɛ e mi ná mɔ bɔ é ná nyí asú alo asi nú mi ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi có ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Lókpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé è ɖɔ mi ní ɖo acéjí bó bló dɛ̌dɛ̌, è ma zán akwɛ́ wutuwutu ó, è ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ è ma sixú bɛ̌ ɖó ǎ lɛ́ɛ ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e lanmɛ ko gblé ná kpɛɖé, alo mi mɛ e ko ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lín ɔ́, bɛ́ sín égbé jí mi ná jɛ miɖée mɛ mɔ jí ganjí, bɔ azɔn mitɔn ná nyí gbigbɔtɔ́. Lókpó mitɔn ka nyí capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔɖébǔ wɛ ɖo kpíkpácá mi wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ solution ɖagbe nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná cí te. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 27gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ soleil ɔ́, hwesivɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé bó ná yí wǎn nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ nǔ wɛ bó ná kpácá mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě ná kanbyɔ́ yěɖée ɖɔ hwɛ jɛ́n ɖo wǎn yí nú mɛ ní wɛ a jí. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó verseau ɔ́, é ná tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ná tunwun ɖɔ wǔvɛ́ ɖě kún ɖé nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ é lɛ́n nǔɖé bó já bló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná kpéwú bó ná nyí bǐblótɔ́, lókpó ɖě é ná bló dɛ̌dɛ̌ ná wɛ xomɛsinsin ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsinsin ɔ́ é ná sukpɔ́ dó e. Lókpó mitɔn e ka nyí verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi hɛn mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó linlin gěgé, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó walɔ gěgé ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú azɔ̌ ɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun planète ɔ́, Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we, alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí asú kpó asi kpó sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖébǔ wɛ ɖo wǔvɛ́ nyí nú mi wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó se miɖée sín gbe bónú fífá ní nɔ hwɛndo ɔ́ mɛ. Lókpó mitɔn e ka ɖo poisson nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé tɔn ɖésú ɔ́, è ɖɔ taɖagbe ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ e ɖo nukún mi ɖe tlala, akwɛ́ e ɖo togúdo mi bɔ mi ɖo nukún ɖó wɛ, alo fí ɖěvo toxo ɖěvo mɛ bɔ mi ɖo nukún ɖó wɛ ɔ́, akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná jɛ mi sí ɖo égbé sín azǎn gbe. Ényí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú han e è nɔ se bɔ é nɔ fá lanmɛ nú mɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ mantra lɛ́ɛ asi ɖo sisi wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí poisson. Poisson ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ ganjí. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Dame Uraditan dó gbe nú mi, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn ɖo mǐ mɛ bǐ jí. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.